Uzuri usisi. Nachukua na kitabu kidogo, naangalia vitu. Ila wa suko Suria. Okay. Ame anchi wala wedding. Ndio wedding kulo kwa. Ndio, ndio, ndio. Hata msai. Ya. Tɛm, tɛm, tɛm. Tɛm ke ki wï ke dia. Nadia. Ha? Yon ki sura ma jaga. Mogen? Ki sura ma jaga. Sun mogen? Ye jamu ya ta ko. Anti, yo, kau le lima. Ye jamu ya ta ko. Jam. Jam lo yo. Kuda jam che je beting. Yini rawan riak, yini rawan chi. Masira lo ga je. Ala wan jabe kɔn riɔk. Kɔn wan, kɔn wan cï suit. Ŋukin ba dhol na bun aja, bun luaŋ aja riɔk. Susa jabe tawi chok. Kɔra pal bi. Ana fundi. Ana to for in the class for 6 years. Yera pal bi. Ye fundi ko ala la ja riɔk. Cheti, cheti. Jam. Wa te telephone ai kual. Telephone wa ba jo ta ru je ta. Ye ai jero telephone, ai jero telephone. Tena yin ja go man ta lo suit. Bɛ̈i wëu. Ja. Bɛ̈i wëu. Ya go be de be wo. Ki ja. Junior yo. Eh, bara, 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 bara. Yen ala wan gin. Mala cï raan ariɔk de raan dia. Yen ala wan jula ket gin. Eh? La wan jula li bati. Yen yere gin. Be no mo, du no mo jana. E kon de me no mo ta. E da tam, ba ye da ne na te. Da tam. Inde jai, inde jai, inde jai. Ai dai di man, ku ne na tɛm. Ta di. Ai ja ja rai ni. Ku ne do wan. Ye ka do mi no. Ya do no ka yi do do mi no. Yar ku ne. Kung tok. 36. Laba Saturday. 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 Wala che ter fundi. Laba Saturday. Oh. Bara ing le nga, ing ake deme. Ya ra wan riak, riak la le sada. Wan bi masira loi passport. Ra wan cho masira cho loi passport. Ayen yeri drana. Ra wan ket Barcelona bul ben sudo la tayo ko. Ha? Ayen de. Gotin na gotin, gotin ya. Ah, bara. Ka kya baj ku bier wo thok. Bara ran te yelo ko palu. Wala ma ta. Bara yelo ko palu. Kai, kai, kai. Yungi jali ken wo chat piny. Ei, kë lɛ̈k yïn. Ala ka kɛɛt, a kɛɛt, ë wïc ke diäk, adu jam në ɣɔn luel. Yïn këde alam? Ɛn këde. Kë ka bï lɛ̈k yïn. Jiëp ë cï wïc tääu suit kɔ̈u. Kë ka bï lɛ̈k yïn. Telephone ayï ka kual tëu këdäŋ tueŋ tën. Ka jiëp ë tääu suit kɔ̈u. Raan thïn, bɛ̈i wëu, kënë ayiël, an jɔ raan guöm ajam. Kë tɔ̈u kï yïn. Kë tɔ̈u. Yïn këde alam. Yïn athiëc ë guöm. Can yïn alam aca riɔ̈ɔ̈k. Kë ka bï lɛ̈k yïn madɛn. Yen kë bï rɔt looi. Ala bï la nyɔk kɛ̈r. Ëŋa? Ala na bï jɔt abï la nyɔk kɛ̈r, ala yïn sala. Ma ye suri ke. Ŋa wara, ŋa wara. Ala na yïn sala, eh? Sala. Ba piŋ, ngi tie cɔɔl Sala Collection. Kan kɔn piŋ. Ye jo bele, na da kuen ke cɔɔl kɛ̈r kë cï run ke dätem. A jo bele sala. Choi bele ken. Choi le ken. Para piŋ. Ku piŋ tiɛŋ ken. Yen ala na yïn sala. Ka piŋ. A ko wu. Yen acä lip ke thiɛr acï ke jɔt. Ku sala, e ke da wut diäk. Ala alip keda alip ke dhïc. Keda la African dress aye keda alip ke ŋuan kïth ke dhïc. Ha? Aci ni cï ket. Tɛ̈ duɔ̈t awun thïn ëbën. Yara to no. Sala tɔ̈ Nakuru. Atɔ̈ de cɔɔl Shamud Plaza, ha? Atia ke Dubai Shopping Center, ha? Ai raan kɔr ke namba de ki to ngal den. Ke ye gwa yu, ha? Aci ni china lep ke, aci ni china ke lep. Kɔc tɔ̈u Juba, aler ke. Tɔ̈u Dubai, guri kɔc tɔ̈u Dubai an, lɛ̈k ke ayek gërɛn. Wään yï kurac jiŋ, cï ke yï kurac jiŋ, acïn mɛn ka lëu sala. Ayek lɛ̈k US, ayek lɛ̈k Australia. Thun de dɔc tïŋ, acïn ajaŋ deŋ cia gɔu ye thun nɔ̈k, eh? Lɔ wään gërɛn US da, bäny bïn. Raan tïŋ yɔŋ cï wau man. Ba tënë yɔŋ cï wau. Yɔŋ kɔk luel mɛn. Acïn ya kɔk luel ya luel wau. Kë kaar ba la pial, la mɛn. Akɔr ka. Alip. Akɔr alip ke thiëëc ablit ita. Alip thiëëc wala. Ke sorry. Wut ya. Ba na raan wä cï ma. Mara mɛn adek da. Yɔŋ cï yom mɛn ba. Bɛ̈i wëu wëde. Wëu tɔ̈u nɔu, wëu wëu ya ita, bɛ̈i wëu, bɛ̈i wëu, bɛ̈i wëu. Bɛ̈i wëu ya ita. No, kë tɔ̈u. Kë tɔ̈u ya. No, kɔn kɔc piŋ ɛn. Kë tɔ̈u, yöŋ piɛŋ man. Yen mɛn. Acie mɛn ka. Ija ku ja man ku ke. Acie mɛn ka yen mɛn. E mɛn ŋa? Huh? E mɛn ŋa? E cam haja la kuany wan Juba. Okay. Ku Juba tɛm go suit. Ehe. Pia. Alo kuany wan Juba ye yen tamat mɛn. Or kalam fari. Acie be mɛn wo. Ka. Bɛ̈i wëu ya ta. An cï ruai wo yen. Pale. An cï ruai wo. Ye ruai yen. Tïŋ wo nyin, athöŋ wo nyin. We cï thöŋ lakin bɛ̈i wëu. Wo to no ci no wo de wo ja yo ngui. Yimba, yimba jago. Ten to ro ye tïŋ jingo man. Ye tïŋ jingo. Ye tïŋ jibel. Ke lo bang loi man. Bɛ̈i wëu. Bɛ̈i wëu. Bɛ̈i wëu. Chai. Chai. Bara raan wën yïn. Hä? Ca jak raan, ca jak. Kena jai na loidi. Ca jak raan. Ca thong raan dia. En. Ca thong. En. Ca thong. Geruni en leni adi ya mɛ mɔ rep, ni mɛ mɔ rep, ci mi nyɔr rep cin. En. Raan dia. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Yani da jara mo jara jara le sudam sala jara. Jara raan dia. Weekend. It is very shameful for you to accept that.